Estos son unos antiguos conjuros en náhuatl del siglo XVII, para ojos adoloridos o enramados, los cuales fueron obtenidos mediante la tortura de nuestros sagrados hermanos macehuales. Por parte de Hernando Ruiz de Alarcón, sacerdote católico, que nació en Taxco durante la segunda mitad del siglo XVI. Oración para atender ojos adoloridos o enramados con agua. Tlakuele, tla xiualuia, se kouatl, ome kouatl, yei kouatl, naui kouatl. O tlen tikaitia in naualteskatl, in naualixtli? Axkan ximoteka, axkan ximikuani, au in tlakamo tinechtlakamatis, nokonnotsas in chalchiutli ikue, in chalchiutli iuipil. Ka yeuatl mitsmomoyauas. Yeuatl mitsesenmanas, ixtlauatl ipan mitsesenmantikisas. Oración para atender ojos adoloridos o enramados con corteza de mezquite. Nitlamakaski, ninaualtekuktli, nimitsualuikak, in titsoneptsin. Xiktemo xoxouki kouasiuistli, xiktemo tsoneptsin. Ak teotl, ak mauistli in ye kiixpolosneki? Tla xiualuia, tlamakaski pajtekatl, xoxouki pajtekatl. Oración para atender ojos adoloridos o enramados con hierbas de fumar. Tla xiuala, chiknautlatetsotsonali, tla xiuala, tlamakaski pajtekatl. Ak teotl, ak mauistli in ye kiixpolosneki in tonaualteskau? Oración para atender ojos adoloridos o enramados con la hierba tlachichinoua. Tla xiualuia, ayauxiuitl, tla xokontlalteuyokuikuiliti. Tla xokonpopolokakuikuiliti in tonaualteskau. Tla xiualuikan, in totlauan, tlamakaske makuiltonaleke, semitualeke, tla nanmoneonkauil in ayauxiuitl. Oración para finalmente limpiar el ojo con copal. Tla xiualuia, istak siuatl, xiktlakuikuiliti in tonaualteskau.